Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Loga e tau lavelave he matakau leoleo he okioki faahi tapu, ha kua kitia e tolu e lekua ke he pakia he tau motokā, mo e mokulu falu ke he uluvao. Pehē e hagai takitaki leoleo ko Brent Ioane, fakamooli e ia ko e tolu e pakia motokā ke he okioki faahi tapu, ka e nākai la moua e ia e tau kakano ne kua moua ai e tau lekua ia. Taha e tagata ne kua kitia e lekua fakamua, ne pehē, monuina lahi e fuata ne pakia, he nākai pakia kelea, ha kua kitia e motokā, mo e matakavi kua pakia ai. Pete ia kua fai foki ne kua pakia. Ko e tau kitekiteaga ke he tau fakafiliaga tokoluga ha Niue, ko e loga lahi ke he tau lekua peleoafi, mo e tau mafiti, ti pihia ke he tau fakaholo fakahanoa. Tokologa he tau mamatua fuakau he motu ne lahi e tupetupe ke he Aho Falaile, e kua mole atu, ka kua fiafia i ne afi ha kua fakamooli ai e tau fakailoaaga kua moua ai ke he Aho Falaile. Ko e Aho Falaile tokologa a lautolu e tau mamatua ne kua hohoko hifo tuai ke he fale tupe, ke moua ai e tau tupe fuakau. Ka kua fakailoa he pogipogi ia, kua nākai amanaki ke moua ke he Aho Falaile, ka to moua he Aho Gofua. Falu tau mamatua ne pehē lahi e tupetupe, ha kua hagaao atu ke he okioki faahi tapu, ka e mo e ha ia, nākai fai mena foki ni a lautolu ke taute. Fakailoa ai he taha hukui he faahi tānaki tupe, kua fai lekua ne moua ai ke he tau puhala fakahū tupe, ko e mena ia kua nākai moua e tau tupe fuakau. Pete ia, tokologa e tau mamatua kua fiafia ke fakailoa kua moua tuai e tupe fuakau he aho i ne afi. Kua fakailoa tuai he Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ko Richard Hipa ke he taha fonoaga i Fisi, kua amaamanaki tuai a Niue ke talaga taha ofisa pauaki ke lata mo e tagata ke gahua taute e tau fakaholoaga ke he tau lekua tupu fakaofo he motu. Pehē a ia, nākai la fai ofisa pehē nei a Niue, ka kua fai palana tuai ke talaga he ofisa mo e tau fakatokatokaaga ke lata mo e tagata gahua. Nākai lahi mahaki e malolō he talahau e ia ke he tau gahua ke he tau faahi lekua tupu fakaofo mo e hikihikiaga he matagi. Ti ko e mena ia ne kua manako ai ke talaga pauaki e taha ofisa pehē nei. Laulahi e tau magaaho ko e matakau Niue Disaster Council, gahua a lautolu ke he tau gahua kehekehe. Ti uka foki ni ke fakalaulahi atu foki e tau lagomatai ke he tau gahua nei, pihia ke he tau gahua ke he tau afā ne fa moua ai ke he motu. Fakamatala foki a ia ke he palana ha Niue ke he tau amaamanakiaga ha Niue ke lalafi atu foki e tau lekua tupu fakaofo, tuga e tau peau tolotua, mafuike, mo e tau vahā tō lā ke he palana ha Niue, ko e Niue Joint Action Plan. Ko e magaaho nei, ko e laulahi ni e tau lekua pehē nei ke he palana, kua fakamahino ni ke he tau afā. Ko e tau fakailoaaga ne kua moua mai he Atu Luga, kua fai lago kai fualakau foou ne kua moua ai ke he motu ko Lalotoga, ne fakahigoa ai ko e Oriental Fruit Fly. Ko e lago nei ne kitia fakamua ai ke he tau atu motu Asia, mo e ha i ai foki ki Hawaii mo French Polynesia. Kua kitia e moko foou nei ke he mahina ha Me he tau nei ke he motu ko Lalotoga, mo e tau talahauaga ne kua pehē kua kelea lahi, ha ko e laulahi he tau fualakau mo e tau laukou ne kua maeke ai ke kai he tau moko nei, mole ai e 117 e tau faga akau kehekehe. Kua malikiti ki luga foki e tau gahua he faahi gahua fonua, ke he faahi puipui moko he Atu Luga, ke lali ai ke uta kehe ai e moko kelea nei mai ha lautolu a motu. Ka kua manako ai foki e faahi puipui moko ha Niue, ke hataki atu ai ke he tau tagata ne kua fa mahani ke o fenoga, mua atu kaeke kua o atu ai ke he Atu Luga, ke aua neke liuaki mai e tau fualakau, po ke tau moko kelea nei ke he motu. Ha ha i ai foki e tau hatakiaga ne kua tuku atu ai ke he tau vaka toga, mo e tau fenoga mai he tau toga tau lā. Kaeke kua o mai ai he Atu Luga, kua lata ia lautolu ke fakaaoga, po ke kai e tau fualakau mo e tau laukou, to hohoko mai ai ke he tau vala tahi ha Niue. Ko e manako e talahau ai he ofisa faahi puipui moko he motu ko New Testament Aue, ke mailoga ai he tau tagata, ka e aua neke tupetupe ke he magaaho nei, ha kua nākai la fai moko pihia kua kitia ai ke he motu. Ka e manako ke fakatumau ke pihia, ha ko e lago nei, kelea lahi ke he tau fakaholoaga, ke he faahi gahua fonua. Ko e mena lahi ke mailoga he tau tagata e tau hatakiaga, mo e iloa e tau mena kua lata, mo e nākai lata ke ta mai ai ke he motu. Kaeke ni kua nākai mahino mitaki e tau fakailoaaga ia, kua lata ni ke matutaki atu fakahako ai ke he ofisa puipui moko he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Ko e fonoaga lahi he tau motu he atu Pasifika ki Fisi ke matutaki atu ua e tau gahua ke he tau lekua tupu fakaofo, mai he tau tufugatia mo e hikihikiaga he matagi, ne hafagi ai ke he Aho Gofua ke he fale tali fenoga ko e Sofitel i Nadi. Tokologa e tau lilifu he Pasifika kua hoko atu ai ke he fonoaga nei, ti pihia ki a Niue kua hukui ai he Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ko Richard Hipa. Ko e tau fonoaga nei kua moua ai he atu Pasifika e tuaga fakamua ke he lalolagi, ke matutaki atu e tau matagahua ne ua. Mo e amanaki ai ke fakatutala mo e pulega e tau matakupu fakatokatoka gahua, ke lata mo e hikihikiaga matagi, mo e tau lekua tupu fakaofo mai he tufugatia. Mo e amanaki foki ke tuku atu e fakatutala e tau takitaki he tau motu Pasifika ke he tau fonoaga lahi, lagataha he tau he Pasifika ko e Pacific Island Leaders Forum he tau 2015. Ko e tau onoonoaga pihia foki ki a Niue, ke ati hake mo e fakamalolō ai e tau gahua, mo e fakaaoga ai e tau koloa, ke he fakaholoaga taha, ka e ua tufatufa e tau koloa mo e tau gahua, ha kua kitia ka matutaki e tau fakaholoaga nei, to kitia e malolō he tau fakaholoaga he tau motu takitaha. Hagaao atu ke he hikihikiaga matagi, mo e tau lekua tupu fakaofo he tufugatia. Ko e tau amaamanakiaga ha Niue to fai fakatutalaaga mo e Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ko Richard Hipa. Ko e fonoaga i Fisi kua takitaki he Fakatufono Fisi, kau fakalataha ki ai e Secretariat of the Pacific Community, matakau Secretariat of the Pacific Regional Environment Programme, mo e matakau United Nations Office for Disaster Risk Reduction. Ko e fonoaga nei foki, fa taute ai he tau tau ke ua aki, mo e fakahoko ki Niue he tau 2011, ua e tau e kua mole atu. Fakakatoatoa e tau vala tala tutupu ha tautolu ke he afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.